Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунысьтымы школаосын берпуметӥ чингылиос жингыртӥзы. Нырысетӥ дышетӥсенызы вальсын бергазы туннэ Дэри ёросысь Якшур школаысь выпускникъёс. Можгаысь агропромышленной колледже укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс лыкто. Огаз ёзэтын тодон-валан люкало ветеринаръёс. Ижкарын дыкужумен ветлӥсь транспортын ужась кондукторъёслэн быгатонлыксэс эскеронъя сизьыметӥез конкурссы ортчиз. Элькунысьтымы школаосын берпуметӥ чингылиос жингыртӥзы. Можга ёросысь Бадӟым Уча школаысь ужрадэ пыриськиз тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Берпуметӥ чингыли мынам улонам та кыкетӥез, шуиз со. Нырысетӥез вал 90-тӥ арын, куке ачим йылпумъясь школаез. Бадӟым Уча школаез элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь юнме ӧз быръе. Сое ӧтизы татысь волейболистъёс. Соос элькун ӵошатсконъёсын куинетӥ инты басьтӥзы. Нош туннэ сизьым кузя вормисьёс выпускникъёс радын. Озьыен, та школаын дышетонлы но пиналъёслэсь пӧртэм быгатонлыкъёссэс азинтон вылысь бадӟым уж нуо, пусйиз Александр Бречалов. Нош сыӵе школаослы одно юрттыны кулэ. Кивалтӥсь оскытӥз, вуоно дышетскон арлы школалэн актовой залзэс выльдозы шуыса. Нош выпускникъёслы сӥзён кылъёссэ вераз. Вы проявили себя и в спорте, и в знаниях, и в учёбе. Вот не терять этого драйва, стремиться быть лучшими. А со своей стороны мы постараемся всё сделать для того, чтобы у вас по окончании вуза было желание вернуться в родное село и его развивать. Я очень надеюсь, что развивать будем Удмуртию и ваше село в частности вместе. Элькун кивалтӥсьёс вуылӥзы туннэ дышетсконниен люкиськон ужрадэ Воткинскысь кадет корпусэ но. Соос вуоно ожгарчиосты ӟечкылазы но азьланяз дышетсконазы вормонъёс сӥзизы. Пусйымон, Суворов нимо училище бере 80 процентэз пӧртэм ожгар академиосы но институтъёсы пыро ке, Удмуртиысь кадетъёс 99 процентэз. Туэ 18 егитъёс Воткинскысь кадет корпусэн люкисько. Соос 11-тӥ классэз йылпумъязы. 14-ез дышетсконзэс ожгар вузъёсын азьлантыны чаклало. Выпускникъёслэн верамзыя, туж мӧзмыт мылкыдын кошкозы соос Воткинскысь. Ог сизьым ар ӵоже кадет корпус тодмантэм воштӥськиз. Дышетскон но изён выль юртъёс пуктэмын, спорт площадкаос лэсьтэмын, котырыз чебер каремын. Кадет корпуслэн вылтусыз но синмаськымон, выпускникъёсыз но быдэс Россия понна адӟем карымон кадетъёс луо. Милям академия МЧС вань, академия гражданской защиты, кытын, со единственная академия МЧС-ын, кудӥз парадъёсын, тани Победалы парадъёсын участвовать каро. И отын самый лучший, шуо, парадын участникъёс асьме выпускникъёс, асьме кадетский корпусысь. И со кадетский корпус не только асьмелэн Приволжский федеральный округын самый умоез и устоез, но со ещё Россиын тани данъям лэсьтэм ужъёсмес. Дышетӥсьёссылы тау карон кылъёсынызы вазиськизы но нырысетӥ дышетӥсенызы вальсын бергазы туннэ Дэри ёросысь Якшур школаысь выпускникъёс. Туэ школаен люкисько укмыс нылъёс но пиос. Соосты ӟечкыланы вуылӥзы анай-атайёссы, чыжы-выжыоссы, озьы ик ёросысь куноос, дышетонъя управлениысь ӧнерчиос. Перевозчикова Анастасия, Щербаков Дмитрий, Тимофеева Екатерина. Дэри ёросысь Якшур школаысь выпускникъёсты туэ ёросысь куноос но ӟечкыланы вуылӥзы. 11-тӥ классысь егитъёс ньыльлы но витьлы дышетскем сяна, трос мукет ужрадъёсын но асьсэды умой паласен возьматылӥзы. Кубок но данъян грамота сётӥзы ёрослэн юбилеезлы сӥзем школьникъёслэн фестивалязы вылӥ инты басьтэмзы понна. Куинь выпускникъёсты пусйизы шаертодонъя программа пыр потэмзы понна. Спасибо вам. Спасибо просто за то, что вы есть. Берпуметӥез вальс нырысетӥ дышетӥсен. Ӵапак со, бадӟым букваен адями, тодон-валан дуннее нырысетӥ вамышъёс лэсьтыны валтэ. Нош азьланьтэ со сюресэз кыкетӥез, бадӟым классъёсын валтӥсьсы. Римма Зверевалэн та ньылетӥ выпускез луэ. Классэ вообще до того артистичноесь, прямо туж шумпотыса сценкаос возьматъяськом вал школьный мероприятиосын. Вообще умой классэ таиз, туж яра вал. Юртто мыным. Кыӵе ке мероприятие, мон ачим вообще уг дасяськы вал. Соослы вераськом, сое лэсьтом. И дальше ни мыным соос сёто. Давайте тазьы. И репетировать карисько гинэ на мон соосын. Клубын участвовать каро вал мероприятиосын. Волонтёрский али шуо ведь уж. Вот соосын, соин заниматься карисько вал. Нош директорлэн Василий Сосуновлэн школаын ужатозяз та 36-тӥез выпуск. Каждой десятилетиелэн, шуом, тани свои приметы. Фирмаен ке но кыӵе ӧвӧл. Но милям выпускникъёсмы умоесь, дышетско, ужало. Малы ке шуоно, тани милям колхозмы но куашказ, акционерное общество вуиз. Ужало, дышетско, дышетскыны пыро. Уг улляло соосты, Москваын но дышетскизы, Пермын но дышетскизы, Ленинградын но дышетскизы, Санкт-Петербургын. Таосыз туэ мынны малпало Ижевске, пока Удмуртиысь кошкыны уг малпало. Егор Авдеев патологоанатоме дышетскыны мыныны малпа вал. Быръем удысэз ӧз кельшы анаезлы, капчиосыз пӧлысь ӧвӧл уго. Соин малпанзэ воштӥз. Али мувӧй поттон удысэ мыныны дасяське. Нош туннэ со покчиослы вожъяське. Ми кадь ик мед луозы, шум мед потозы. Школаын но шуса мед шум потозы. Али школаысь потӥськод но, тод ке на, мар луоз. А соос школаын но, школаын но. Отпускаем шары! Анатолий Добряков, Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можгаысь агропромышленной колледже укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс лыкто. Кык ар талэсь азьло карысь куинь ӧнер сётӥсь дышетсконниос агропромышленной колледж ним улын огазеяськизы. Огаз ёзэтын тодон-валан люкало ветеринаръёс. Вуоно пудо эмъясьёсын пумиськылӥз Анастасия Тотаева. Та кузь пельылэн кышканэз тӧлӟемын: агропромышленной колледжын дышетскисьёс сое сюдо но, эмъяло но. Туннэ нош ик кролик студентъёслэн пациентсы. Нуналаз вить пала клиентъёс лыктыло, кудӥз пуныен отын ванскемын, кудӥзлы писэйзэ стерилизоватьтыны кулэ. Ну, милемыз чорто параысь, и ми потком но эмъяськом соосты. Озьы ик дышком. Чапак клиникаын тужгес тунсыко параос ортчо. Таӵе тодон-валанъёс но умойгес кыдало, шуо студентъёс. Ма, книгаосты лыдӟем сяна, ваньзэ ас синмыныд адӟиськод ук. Кыкетӥ курсысен соос татчы дышетскыны лыкто клиникае, сояз корпусысь. Урокъёссы татын луо, и ми соосыз дышетӥськом уже, этот, пудосын вырыны уже. Диагностическое исследование, этот, пуш тӥрлыкъёссэс, марым, каро, исследовать каро, сэре термометрия, тӥни, этот, температуразэс, тӥни, озьы кутско. Кролик эмъясьёс нош ньылетӥ курсын дышетско, пӧлазы Илья Пашков. Туэ со егит ӧнерчиослы сӥзем элькун но Россия чемпионатъёсы пыриськиз. Россиын куатетӥ инты басьтӥз. Данъет вуоно ӧнерчилы но, дышетсконнилы но бадӟым дунъет. У нас был комплекс заданий, связанный с клинической диагностикой, УЗИ, лабораторные исследования, исследования продуктов на свежесть. Можгаысь ветеринаръёсты дышетон амалъёс тужгес устоосыз пӧлын. Дышетӥсьёслэн верамзыя, ветколледжлы туэ ог 80 ар тырмысал ни. Но 2015-тӥ арын Можгаысь куинь дышетсконниосты огазеязы. Со дырысен укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс понна выль дышетсконни кылдӥз: агропромышленной колледж. Нырысетӥ ёзэтаз дышето ветеринаръёсты, вӧзаз итӥськемын на эшшо кыкез. Кыкетӥ отделениын дышето строительной профессиослы, мастер общестроительных работ, мастер отделочных работ, сварщиклы, повар-кондитерлы. Куинетӥ отделениын милям дышето трактористъёслы, тракторист-машинист сельскохозяйственного производства, электромонтёр по ремонту и оборудованию сельскохозяйственного производства. Агропромышленной колледжын туэ 350 пала нылпиосты кутыны чаклало. Пиналъёс татчы укмысэтӥ классэз йылпумъяса вуо. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Балезино ёросэз азинтонъя карта кылдытэмын. Удмуртиысь 10 министерствоос но ведомствоос кык арня ӵоже сое кылдытон вылысь отын улӥсьёсын пумиськылӥзы, сюлмаськытӥсь интыосы вуылӥзы. Тодады вайтом, Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов толэзь талэсь азьло Балезиное вуылӥз, кенешон ортчытӥз. Отын ик уж сётӥз ёросын кылдэм шуг-секытъёсты палэнтон вылысь амалъёс утчан-шедьтон пумысен. Валтӥсь сюлмаськонъёс пӧлы пыртэмын ву сётон сӧзнэт, сюресъёс, улыны тупасьтэм коркаос, жуг-жаг куян интыос. Ужъёс кутскемын. Али Лесобаза микрорайонын интызэ вошъясь ФАП пуктэмын. Каргуртын ляб ужась тылкужым сётон тупатэмын. Такапи гуртын ву сётон уж быдэстэмын. Нововолковоын водобашняез лэсьто. Мукет тырмымтэосты палэнтонъя ужъёсты быдэстыны ар пумозь чакламын. Удмуртиысь калык фронтлэн азьветлӥсьёсыз туннэ Шаркан ёросысь сюресъёсты чаклазы. Нимысьтыз саклык Якшур-Бӧдья, Петуньки но Зарвишур гуртъёсты герӟась сюресъёслы. Ёросын улӥсьёс ужпумез сэртон вылысь кык ар ӵоже юрттэт курыса вазисько ни. Калык фронтлэн ёзчиосыз пусъемъя, сюрес нимысьтыз интерактив картаен пусъемын ни. Эскеронъёс возьматӥзы: гуртоос юнме уг ӝожтӥсько, сюрес зэм но зол уродмемын. Нош зоръёс ортчо ке, Петуньки но Зарвишур улӥсьёс Сосновкае эмъюртэ автобусэн ветлыны но уг ни быгато. Мерлык азьветлӥсьёсын шараям шекъёс сярысь ивортон келямын луоз ёрос прокуратурае но, транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерствое. Суд приставъёс выттыронъя службаен но ГИБДД-ын ужасьёсын ӵош рейд ортчытӥзы. Тыриськонъёссэс пытсамтэ 12 муртъёслэн автомобильёссы вылэ арест понэмын. Одӥгез пунэмъёссэ тырымтэ огазеяськон транспортъя налогзэ, 36 сюрс манетэз, соку ик сётӥз. Озьы ик 60 сюрс манет алимент тырымтэ воргоронлэн машинаез таламын. 10 нунал ӵоже со нылпиез понна уксёзэ ӧз тыры ке, транспортэз кун ваньбуретэ сётэмын луоз. Суд приставъёс верало: тыриськонъёс сярысь ивортонэз Госуслуга порталысь тодыны луэ. Туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь кӧня ке гуртъёсы дыкужым вуэмысь дугдылӥз, ивортэ Удмуртэнерголэн пресс-службаез. Али тыл сётон радъямын ни. Кыква подстанциын авария сэрен энергетикъёс час но ӝыны ӵоже нимысьтыз режимъя ужазы. Тыл кысылӥз Якшур-Бӧдья, Чур, Мокшы но мукет гуртъёсын. Мерт юртъёсы дыкужым резерв интыосысь лыктӥз. Та учыръя нимысьтыз комисси кылдытэмын луоз. Солэн ёзчиосыз электричество кысон мугъёсты утчалозы но энергетикъёслэсь та шуэрес учырын ужамзэс дунъялозы. Кыӵе луыны кулэ туала кондуктор? Ижкарын дыкужымен ветлӥсь транспортын ужась кондукторъёслэн быгатонлыксэс эскеронъя сизьыметӥез конкурс ортчиз. Кык арлы одӥг пол радъяськись ӵошатсконэ туэ пыриськизы Ижкарысь кык троллейбус паркысь но кык трамвай депоысь 40 кондукторъёс. Конкурслэн нырысетӥ этапез ортчиз транспорт огазеяськонъёс куспын. Финалэ потӥзы 12 билет вузасьёс. Соос пӧлысь ик быръизы тужгес устозэ. Это ваше? Под вами что за аксессуар? Останавливаем троллейбус. Вагон пушкын кышкыттэмлык понна кыл кутэ кондуктор. Озьы ик со котьку капчи мылкыдо, адямиосын огкыл шедьтӥсь, пӧртэм шугъяськонъёсты сэртыны-пертчыны быгатӥсь луыны кулэ. Пассажиръёслэн удостоверениоссы но транспорт картаоссы зэмоесь-а, ӧвӧл-а шараяны кулэ. Кондукторъёслэн конкурсазы финалэ потэм 12 билет вузасьёс вить заданиос пыр потоно луизы, котькудзэ 5 минут куспын быдэстоно. Располагайтесь, как вам удобно. Листочек, черновик и билетный учётный располагайте тоже. Тужгес но шугъяськытӥсь задание — коньдон лыдъян-чотан. Куронъёс ӵапак зэмос улонын кадь. Вакчи дыр куспын векчи коньдонэз шаплы лыдӟоно, вань пассажиръёслы билет вузаса вуттоно. Уксё ведь тоже кулэ милем предприятиелы, чтобы выльдӥськыны, выль подвижной состав басьтыны, троллейбусъёс выль лэзьыны сюрес вылэ. Адӟиськоды асьтэос, что троллейбус милям сыӵе выльысь ӧвӧл ни, и тем не менее, вот, уксё кулэ именно солы, тырыны заработной плата работникъёслы. Ну и, наверное, самое тоже важное, что ми калыкен вераськыны. И чем ичигес соос карозы конфликтовать, шуом, тазьы керетозы калыкен, соослы капчигес ужаны. Напечатана фотография. Это у вас подделка. Просьба оплатить наличными средствами. Вера Кузнецова куинетӥ арзэ кыкетӥ маршрут трамвайын кондуктор луыса тырше. Кылем арын конкурсын азвесь медаль утӥз, нош туэ вормись луиз. Оглом Ижкарысь трамвайёсын но троллейбусъёсын туннэ 600 пала кондукторъёс тыршо. Тросгес кельшыто ужез нылкышноос. Ӵапак соос ик ӝуто кондуктор ужлэсь инлыксэ но, шуо конкурсэз радъясьёс. У нас победитель предыдущего конкурса Альфия Ринатовна Кугуракова. Этот кондуктор, в адрес которого мы периодически, вот обязательно месяца два-три проходит, обязательно нам присылают благодарность в адрес данного кондуктора. И пассажиры очень часто дарят ей цветы в салоне трамвая. Она работает в трамвае, поэтому вот человек настолько с душой относится к профессии, и, соответственно, пассажиры ему платят тем же. Вуоноез кондукторъёслэсь быгатонлыкъёссэс но тодон-валанзэс эскерон конкурс ортчоз 2019-тӥ арын. Светлана Добрякова, Светлана Вахрушева, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выльысь учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.